Kan ur ifrek tudert rad zrint, rzat gis n tlxir, afulki yudhakl, lmalgit n dimas, adawn uzurn, adak yili ɣifasn, ifaɣ d lqlb nk, amaɣni nk asal, atawja tudrant, amwiga yan iṭṭaf, iɣi ṣbr ɣidaram. Ur gin azgana, kcem di tmeɣra-agi, smeskrem igḍan. Tayri tella ɣula, tḥenna tẓḍara, adrar n tusan tilla s kull zzana. Iṣfuf aymin, ur gin azgana, kcem di tmeɣra-agi, smeskrem igḍan. Wanna iran kirarant, ay afgan azitn, sin ki ɣmraḍan, ɣulawn i tigisn, atayri tmazirt, i urat nzart, llan tiyiɣraqn, tili ula ɣidamn, ayan fell-as immaɣn, Allah ɣuna yuzn, nnan ɛamur imaḍla, imun dik aḍay. Ṣuf aymin, ur gin azgana, kcem di tmeɣra-agi, smeskrem igḍan. Tayri tilla ɣulawn, tḥenna tẓḍara, adrar n tusan tilla s kull zzana. Alu, Sliman. Ah Ɛli, bixir? Thenna, kulci bixir. Ka ttinit ukan gaɛ bixir. Illa ɣid, yucka-d lmuṣiba lli igan Lḥsen. Isker-iyi lbiya ugayyu-nu. Max, mad ak isker? Ikka-nn lqehwa ɣid, iseqsa gigi ula Ḥasan. Lmuhim, iseqsiten-nns gguten. Kun ɛla bal-k. A weddi sidna, ur ssinɣ ma gigi ira ɣalli, itabɛa-yi. Lmuhim Sliman, rad nesker nekki dik s sin, a nmaggarat-neɣ s sin. Ḥers-tt-inn i ixf-nk. Ar iɣ nra a nmaggarat-neɣ. Waxxa. Iwa rar lɛaql-nk ɣinn. Ak iɛawn Ṛebbi. Ḥasan? Waxxa, teskert yak? Labas? Ɛli? Ixṣṣa a nn nẓur ɣ isenḍal, ndɛu gisen. Illa gis lajer igguten, mac iɣ teṣfa nniyt. Tɣẓant. Irḥem Ṛebbi ma ɣid inḍeln. Ya Ṛebbi, amin. Mac ur ssenɣ is d Ḥasan nit aya neɣd kra yaḍnin. Aɛudu billah mn cciṭan rrajim. Lḥsen, is nit tessent ma ttinit? Hiya nekki ɣila tcekkit giti? Trit a tessent izd Ḥasan a ɣid illan neɣd kra yaḍnin, yak? Waxxa. Samḥ-iyi a gma Ḥasan. Nniɣ imil is thennit lliɣ nn tllit ɣ ddu wakal. Ziɣ d walu, ur akku nniɣ a nn traḥat. Samḥ-iyi a gma Ḥasan. Rad ɣzeɣ lqber-nk bac ak iẓer Lḥsen is nit d kiyyi a ɣinn illan neɣd uhu. Ddnub-nk fell-as. Waxxa a dda Lḥsen. Ɛli, Ɛli, Ɛli. Nɛel iblis, nɛel iblis, nɛel iblis. Rẓem, rẓem. Iblis ur isker walu. Rẓem. Nɛel iblis, rẓem. Mqqar d lɛar a Lḥsen. Mqqar d lɛar. Yalla, yalla. At irḥem Ṛebbi. At irḥem Ṛebbi. Yalla, yalla. At irḥem Ṛebbi, isusɛu fell-as. Nɛel iblis. Yalla, yalla. Ak irḥem Ṛebbi a gma Ḥasan, samḥ-iyi. Yalla. Samḥ-iyi. Yalla. At irḥem Ṛebbi. Iɣ ma giti ɣilli nn ur ẓriɣ lliɣ ra immt, ad kid-s nsamaḥ. At irḥem Ṛebbi. At irḥem Ṛebbi, yalla, yalla. Ak irḥem Ṛebbi a gma Ḥasan. Yalla, yalla. At irḥem Ṛebbi netta ula baba-s. Ya Ṛebbi, lḥurma n Ṛebbi. Allah a yiwi ḥenna, Allah a yiwi ḥenna, ur ssenɣ mak yaɣn. Fatim, ma yaɣn i wala Ṛebbi? Wak wak a Ɛli, afrux imriḍ, tugi ssxana ad as-tuggiz. Ixṣṣa t nawi s dar uṭbib. Wa ḥayl, ha nekki rad ftuɣ ad ɣerɣ i Belɛid. Zayd, ha-yi lḥeqɣ-ak-nn, zayd. Ad ur tmaṭlt. Sidi, ahlan Ɛli. Bixir. Merḥba, merḥba. Ak iserbeḥ Ṛebbi beɛda lliɣ d tuckit zik. Merḥba, merḥba. Ɛlah ɣadi ikun bedda tɣuzem, zad mal lweqt zad dik. Ad ak ijaza Ṛebbi s lxir. Sna ma illan. Sna ma illan. Ak iserbeḥ Ṛebbi. Iwa manza-ten? Ḥerrek, ma tḥerrek. Ɣar f-as lxaṭer, ɣar f-as lxaṭer. Jay. Bismillah. Bismillah. S lxaṭer-nk, s lxaṭer-nk, ɣir s lxaṭer. Bismillah. Zayd, zayd. Ya bismillah. Ckun? Is ihnna lḥal? Ḥamid? Ddrɣ sul aylliɣ d yucka yan inna ad ismun ad isiggl tamɣart inu. Ma d ak innan tajmmaɛt ad a Ḥamid? Xalid. Macc bssif? Ur jju km iri s ddar. Inna ya wlidi, mqqar ma tgit tamɣart urgaz. Tḥqqrt iyi bdda. Tssimẓit sri ɣ mnid nnsn. Tssimẓit sri ɣ mnid n ayt darnɣ. Tssimẓit sri ɣ mnid n ayt uḍwwar. Trit mnit tɣar zɣik n wan. Dar msi wawal inu. Ɣar ad tmsta ɣars ar d tkmml tiɣri, ad tuɣlit s uḍwwar, ad am fkɣ tabrat nnm. Is ukan tammara f umya. Mqqar d ṭṭbib ur aɣ inni ma srs iga lḥal. Ḥaqqan ukan a Ɛli izd dars tlla kra n tmaḍunt ihrcn, ur iri uḍbib ad aɣ tt yini. Mra illa lbas, ini rad aɣ yini. Ad ur ttinit ɣikan. Ad as narm isafarn ann lli as ifka, ukan iskr Rbbi ttawil. Allah a Ɛli, Allah a Ɛli, afrux imriḍ. Ḥaqqan ukan igllin is gis tlla lmut. Nkki ur ẓḍarɣ ad ngaraɣ d yiwi. Is nkkin riɣ ad dis ngaraɣ? Ur igi yiwi nkki? Ɣar rju Rbbi, tamnt srs. Ad bahra ur tswingimt ma ihrcn. Nkr skr askkif ma s istr ɣayb ɛla nns. Ma yetnqarni Rbbi. Ɛica, a ultma Faṭim. Faṭim. Ɛica. Manik a tgit? Bismillah, kcm. Uhuy, uhuy, ur as ẓḍarɣ a ultma Faṭim. Is ka riɣ a km saqsaɣ ɣ yiwim Lɛrbi, manik a iga. Iwi Lɛrbi igllin ur igi yat. Ma awn inna ṭṭbib? Ṭṭbib a ultma Ɛica ur aɣ inna walu. Itḥa d ɣar kra n isafarn, inna aɣ ihnna lḥal, inna aɣ awit t s tgmmi. Awa ad ur tiksuḍt a ultma Faṭim. Ɣar ssxana ayann. Ar as akka isafarn nns, d awa ad ur t tajjat ad t yaɣ laẓ. Awa fllas iɛfu Rbbi a ultma Faṭim. Amin. Ad t icafa Rbbi. Ujjiɣ km i lhna. Ad km issrbḥ Rbbi, isqsa gim lxir. Illa ɣ ugayyu nnm mas d Ɛli d Faṭim kkan d ssbiṭar ṣṣbaḥ ad? Illa ɣ ixf inu. Tnna yi t lalla Ɛica. Hati yiwitsn ad asn imrḍn. Igllin imẓẓiy nit sul. Ɛli itɛdda f middn. Irwas izd ddnub n middn ay iffuɣn f ufrux ann, d Faṭim ula nttat tgllint tmrrt dis. Nkki ma rad am iniɣ a ultma Ḥabiba? Yuggr iyi tt ɣar illi. Kra t iɛjbn isala t. Ajj t ula ntta, awa is yaf as unck ad n tarwa. Mac waqqa kullu ɣikan. Iqqan iyi d ad ftuɣ ad d kkɣ dar Faṭim. Ad km isthnna Rbbi a ultma nu. Sslama a ultma. Is ur as isnm lḥal s walu? Walu a Ɛli. Afrux tugi tt aɣ ad as tggʷz. Ur filɣ mad as ur skirɣ. Ḥtta ddwa lli as itḥa ṭṭbib hati fkiɣ as t. Wa manik a s rad as tukks tirɣi? Afrux tugla s irɣi, tḥbut t kmmi s ufrsaḍ ann. Ḥaqqan ukan izd kra n tagat ayad aɣ ikkatn. Kullu ɣayad lli aɣ ijran, kiyyi a Ɛli ad as igan ssbab. Daɣ, is kmmi ɣiklli km. Aynna kullu yuqɛan ɣ tgmmi, nkki ka a igan ssbab nns, yak? Ma d iskar kra n ḍḍulm, tala tut iyi tagat nkki, ur d ntta. Ma za iga ɣayad ɣila? Ur ssnɣ. Xir ad d iɛawn Rbbi. Fllak iɛfu Rbbi a yiwi. Kullu mad am ssnwiɣ ur t tccit. Ini mad am tra lxaṭr nnm. Wallah a inna amk ẓḍarɣ i yat. Mnnaw wussan ad ur jju tkka tirmt imi nnm. Tqqn iyi ccahya a inna. Ɣar ma giti icttan ukan Faṭim, ukan ara d igllin yiwis. Baẓ nnm a illi. Tḥnnit gis mqqar s tin ukan rad am d luḥn a illi n rwaḥ lignm. Kra iga lḥal a inna, hati yat twja a nga. Aḥ, yan ukan a illi. Tgit yat nniyt, ur tssnt ma km iran ula ma km yugin. Ssalamu ɛalikum. Sslamt nnk a yiwi Ɛli. Tufit aɣ d bḥra ukan nẓẓull. Ad t iqbl Rbbi a sidi lfqih, ig tnt ɣ lmizan. Ad t iqbl ya Rbbi. Amin. Sidi lfqih, samḥ iyi, hati ḥtajjaɣ k. اوا سيدي، غير إغ تحتاجات مرحبا. هاتي تسنت وكان ماني غ أتيليغ. أك يسربح ربي سيدي الطالب. سنغ ما يلان. غايني تفكيد واتس غير غيد. إنا يعني بيك العربي. إزدار سلابة شوية. وانا ف د نوشكا غاساد الفقيه. إيوي العربي ڭلين إمرض. إبي تاسانو. حتى طبيب ور اس يسكر أميا. تلفغ، ور سنغ ما راد اس نسكر ولا ما راد نلهو. أواه. يختير أد ديك مونغ، نغر فلاس إميك ن القرآن العظيم. إذا الشفاء. أور إميل فلاس يا ربي. يا ربي، يا ربي، ما نسكر غ الذنب. إني عيشة أتضل بربي أي نياسي. وراكيتي غمال حال. وقرد يقن. ماشي إيوي العربي ڭلين نوي. ريغ أت ياكوي الحال. ريغ أد يجي. إمزي سول. الخير أنا ور يسكر يات. نكين، نكين يستاهلن أكار. ستاهلغ كل ما يي يجران، ستاهلغ. ستاهلغ الموت أ يي د تاوي. ايوا، ما ينا علي، هاتي جات ما ثارت الغضب ن ربي. إخاصاك أد تضالبت إ عيشة المسامحة، تضالبت ستكون أيت ودوار، تورّيد س وغاراس ن ربي، هان ور ك ياغ والو. يا ربي، أد يي تسامحت، الحرمة نك أ سيدي ربي. تڭراز يي، تڭراز يي ف غايلي سكرغ إ عيشة. يعما يي الطمع، يعما يي الطمع، يقن يي ألن إينو، لليغ أك نتو غي يزدڭ وما يلا غ وديس نس. يا سيدي ربي الحرمة نك أد يي تسامحت، يا سيدي ربي الحرمة نك. سيدي الفقيه، زغ أسا، زغ أسا أتكتيني كين الدونيت ولا ليخرت. ما س راد بدا نيلي غ تاماس، لا نكي ولا تامغارت إينو. ناوس اس، أر تونفوت تڭلينت. سول راد سكرغ اس يان السيبع، لي جو ور يسكر حتى يان غ ماس كاتين تنو دوار اد. راد كولو عرضغ إ أيت ودوار، ما يمزين ولا ما يمقورن. كيي را ڭيسن يڭ أمزوارو. كيي اوا، إن شاء الله. يا ربي. إن شاء الله. يا ربي الحرمة نك أ سيدي ربي، الحرمة نك أ سيدي ربي، داوي يصلح. يا سيدي ربي الحرمة. أك يعاون ربي. يا ربي، يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله، يا الله، ها إغرا فلاس صغرتي ميك. واخا، أوري ميلا. واخا، واخا. يا الله. يلا. بسم الله. بسم الله. بسم الله. هذا كيس الزرق. مساء الخير. عيشة. عندك. بركات. بسم الله. Matwsa ɣ ad awen-d-ɛemmreɣ kra n lkas n watay. Uhu ya weltma n Ɛica, ɣir gawr. Ur nra kra n watay. Ɣir Ɛli illa dars mad am ittini. Ur nuɣzan a Ɛica. Annu tawar ɣufla. Nucka d a nḍalb am ad aɣ tsamḥt f lli nra ad am t nskr. Ur sldrna kra wad mmas ad mtmiqir. Ad ur tinit ɣikan Ɛli. Hati yat twja a nga. Iqqan fell-aɣ a nk afus ɣ ufus. Yeɛma ṭṭmeɛ alln-inu d wul-inu, lliɣ sul ur ssneɣ ma dda lhiɣ. Nekki lli s ixṣṣa ad dim biddeɣ, iliɣ tama-nm. Urriɣ-d giɣ leɛdu. Iriɣ ad am awiɣ aylli m iṣḥan. Ɣ mad d-ifl igellin n baba, a t yawla Rebbi s rrḥmt. Qqar lɛar. Ur illi maya ngratneɣ. Samḥ-aɣ weltma n Ɛica. Lḥurma-nm samḥ-aɣ. Hann iwi Lɛarbi yuḍn. Samḥ-aɣ ar imil isamḥ-aɣ Rebbi. Zɣ assa, zɣ assa a dda Ɛica, ḥasb mas tgit yat gitneɣ. Ra bdda nili ɣ tama-nm. Tgit lamant lli d-ifl igellin n babatneɣ, a t yawla Rebbi s rrḥmt, gr ifassn-nneɣ. Iqqan ad dim nbidd, nili ɣ tama-nm. Ur ra kem sar nfl. Lḥurma-nm, lḥurma-nm a weltma n Ɛica. Samḥ-aɣ. Hann iwi Lɛarbi yuḍn. Irwas is nn gis tlla lmut. Berra ya lbas weltma Faṭima. Hati inca Rebbi. Nekki hati samḥeɣ-awen. Samḥeɣ-awen ɣ ddunit wala lixert. Ad am-ifk Rebbi lxir. Ad am-yejj Rebbi ṣṣeḥt-nm a weltma n Ɛica. Ad kem-ifukku Rebbi ɛla xir. Ẓriɣ-kem tessusem-kem twuri. Is ka tigira-ad ḥemleɣ-tt bahra. Acku gis mi d dari iɛezzan. Darti ɣad iriɣ ɣin neɣ llan. Tijjati ɣwid lli ɣ a yxedmni. Ixaṣṣa a nawi akal s laboratoire, bac a nessen ma rad aɣ inin, is nit iga i tyerza, d a nessen ma t-ixaṣṣan. Iya, lfikra-ad lli s tnnit tfulki. Is da ra sis nessimɣur lfirma. Lḥajja tlla ar tsiggil mad as-itgabaln lfirma. Maci d rɣ Ɛiyad. Iwa Ɛiyad, hatin iffeɣ f ugayyu-ns, iffeɣ f lfirma. Tuɣa yan, nekni ad ntarwan ɣas ad nga. Ra nk nekkni afus ɣ ufus. Nessimɣur lfirma bac ad tessusem lḥajja. Lḥemdullah, tiwargiwin-inu kullu ar tent ttmnideɣ qerrbent-d. Amma nekki, ur giɣ yan ɣ twargiwin-ad-n. Ixaṣṣa a nẓer kra n lmuhendis n lfilaḥa lli rad aɣ imel kra n tɣarast tamaynut, mad aɣ isfalkayn lɣellt. Nekk ar am sawaleɣ f tefruxt lli isbadlen tudert-inu, tessettu-yi kullu ɣayd lli yezrin, kemm ar tsawalt f lmuhendis. Nekk ur jju ra k-saqsaɣ. Mecki tizi nna trit ad didi tsawlt, rad daɣ iliɣ tama-nk ar ak-sflideɣ. Tilila. Nkemmel ttṣuli ɣid ɣiz darwan. Kemmi a ygan tafukt lli isfawn tudert-inu. Kidi kssin, yan gitneɣ yusi wayya. Iṣfa ukfay imni ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ akken